My channel. Etia laga homoi te ami nijor kotha pora Isor laga kotha olop kobole ahi kena ase. Nijor bosti laga kotha, Chen kotha pora kobole ase. Chen kotha kiman jon manu pora jani kena ase, bhal pora hunibole etu janai di ase. Ko aso bahan bang mo bole Chen kah me kalak chine eyau ma pai tu tai tong. Khajak khotam ma comment sang brai. Nang Chen kah me tem pa ching ne YouTube ma ka pu eyau ma. YouTube ma vai gang ku kah, gang ku kah mang ka ku le im tai ga. Nang a tem kah sing gang e ni kah ma ka pa rok no poi. Azu cham Nagamese samai hising. Gele sang, kaman kah samai hising be ching mea ba avu ju pa isi nau ra se tai ku piang. Ganga lim se Hahwang kah cha le sing be ganga wong pong yang. Hahwang kah wu yu le ganga kah manga le ka le im tai. Ba tem kah ma sing gang ka me ilak wong pong. Cha pa le ani pa le ku be se Hahwang kah tat ko yang chang mai no poi kichine hising bele me comment sang tai no poi ko bong pa le im pa ni gyang be se. Koto comment sang adu ya nang se bong ta ba cham se. Ko e Chen kah ma se ka lak ching ne yau ma pai tu tai tong. Tem ching nang Chen kah sing ba. Kulim konyang ma ching bo ho pa Chen kah sing ba tai tong. Azu kulim konyang khajak lim ma Chen kah bo ho sing ba tai tong. Gi ching ne nga Chen kah sing ba lim ma pa lak ching ne ko nga video link po. Hi sing ba lim ching na wai. Nang mi skip sang ba rong no poi le nga ta te tam nang. Aza khajak khotam ma ko vai rau tu le, tempa chine nang YouTube he ling pu, tempa chine nang video Hahwang kah he i le dan pu nang omaya pu eyau me. I be tai tong ko bo ko la han pak he tak le eyau ma Hahwang su sa be. Aki bra cha me eyau ma moko tu ko eyau ma tai tong kiang be se. Asa ba han pak cha ma ve ko eyau ma han pak ngai tu le enga han pak la pe enga tai tong ganga ve. Hahwang pa ku ni ve le pailak chine du tu la tai tong eyau ma i be ganga. Iru be tai tong First Thessalonia hofong aga hole ani chamsa alim ganga ma va tu tai be ganga ma sa fan na tu iru tong. First Thessalonia hofong aga hole ani me Paul le Thessalonia lim de i be wai. Nang lim de Yohan pa ni ve le au pe pa yau ma pai na poi le cham iyalak wongpong na imsang. Elei peng tem ching nang nang lim aganga vai already su le sing tu tai tong eyau ma i be tai tong ke chine ge yau ma kulim Christian lim kulim se Hahwang vai cham se ni ya han pak ho ba vai le au pa pa cha pai pe ning na pai no poi la kulim hoi ya sing peng. I go pa se sing tu la kulim ma Hahwang imlam sing ka fai te Hahwang ta hojing imlak. Kuo bai lilak nango bai lilak o le sing tu im tai au pa cha ning langa achanak langa electric van ganga bit li be ning langa pa na heya chu tanga gayau ma nang kuwai ula lilak ganga han pak tai tong palak ganga tai tong. Iku bese kulim ma ganga sing chang sing ha avan mai ya chu ta Hahwang helam ba tai tong hoya sing tu tai tong Hahwang ta sang vai ma asa kulim Konyak khajak le ma sa centenary gayau ma khai li lan ba ganga tai tong la ko peo Hahwang chiang Hahwang kah bo ko le sing tu tai tong Jisu Krista wa au pa ning pai no poi i be zo hoya sing tu tai tong gayau ma Thessalonia lim se gala vai sing gyang ba se Hahwang ta ve hojing he lak ya ba jing ne Paul le ganga i be tai tong gayau ma ani Christian lim ko lim se gayau ning le sing ka putu le hojing he lak Hahwang fai chiang nga chap pe hela la ole ta ya ha ani ba ha tok ju ku chu an da wi tu ko le me ang chang le Hahwang to hojing lak ke ge yau me ya ha le nge ye tam nang. Tem ching nang Matthew lai me Matthew 24 me wa tu tai pe ning le fuk pin o bai chu ngoi nang la ho dip holan ngai chu te khajak le me asa ve chu ngoi tai tong le sing a dok pe ning la la. Ge yau me Jisu Krista pai lak han pak chu an du tong le se hawan ju ku chu an ta vi tu la nang le me sing la le i pe ning. Ani ba ha tok ju ku chu an ta vi to ko le ma ari wang in wang ai ven lai che pe ngu chu an ve lai che pe ngu hojing me te Jisu Krista ve ni le pai lak sang ong sa chi le i tu le hojing lak pa me mong kin le su a hra ta wa sa pa sa pa nu sa ka chok ka nga ya ko be se asa vai Jisu Krista lam lak che na ko lem ga nga. O bai ganga First Thessalonia chapter 5 verse 3 hole alim me khajak khotam me eyau me i peng ko ya sing tong chamsa koi van le ong dai koi van le pe ta kong dai eyao me ipiang, eleipiang. Iko pese gangalim ta obai. Suku cha naupu nang ichu ta kak kham poho nan ne hedok la kak ho kham pai ya tu le kak pening le hotu hoban ni le hepanya ban bak cha ma pai chu ta nang vanlei be im dokpoi, im vanlei dokpoi le Thessalonia lai me vatu te tong. Anyi ba hadok ju me khajaklim kolim poho pa ge yao me te tong. Hahwang kah i bele me missionary pastor le me Hahwang kah bo ho nu ku ba sa, ko sing dau fe ka, gan ko tat fe ka, eyao ma, gan ko sing tu te tong, ko chapai sing pui, eyao ma, i tu ya ba gan khajak te tong. Tem ching nang si tat ngau ho phung alem ho le aga ma vei. Hahwang ta ngau hojing lak ko, nang a sing pui i ba ma nang bong ta rum, eyao ma i ba te tong, i si vei. Anyi ba hatok ju ma khajaklim bo ho ba ko sing tu te tong, eyao ma i ba lim te tong. Sara khajaklim, Havang a chui ba khajaklim, Havang i ngu tai ba khajaklim sa ge yao ma i ba te tong. Havang a nang ko wo la, hoku instrument hatia cha nang a chui piang, nang ku mai kung im sang, nang ku vang ngoi ko im sang, i mo sa khajak ya Havang ni ba ma, lampa cha nang a ling ba te tong. I ko nga anyi, sara ka i ba lim ma sem. Khajaklim ta ka i ko, khajaklim ta Havang ka i ko la i ko nga. Nang a warning yao ma. Nang a le vang kang ka van ma yong ka pa tu ka pa ning la pa ku khajak ta hik e yao ma ka pa gang a tai tong gang em sang. Nang ta Havang a khajaklim ta. Havang ka i ko i pa na sang si ve bo ho le i na nyai ba fai. Nang Havang ta yo pa tu ko Havang ta yo pa tu le. Havang e ngo jing me ta i lak yang i le yao ma khajaklim ta yo pa tu ba fai. Nga ka i kong khajaklim siang chang ho jing lang na pui. Cham sa bong lim na pui. Gale i ku ba si gale he sang la pa. Nang li na pui, nang ba na pui i ba fai. Warning ko tu la khajak ta obai ka la pui. Aka ba nang ta ku nu, nang ta ku bong ba. Eyao ma ya chu ta, bong lip le ya chu ta. Khajaklim kang ma ho tu ho ba ngai na boi. Gela ku si vei, nang a mai he i dam ba ka i le, nang to ko to la Havang a bo lu ba tu sim blim kulim ta sa, Havang a bong ba ba gang a ya na boi. Ngi chi ne, kulim li li a ko sing tong i ba fai o bai le bong he rum lak yang. Asa pa Thessalonia lai ma va tu dai ba ning le, koi van le ong re ko sing tong, nga sa koi van le fai e yao ma, o da ban blim ching ne. Asa i ba ning na, achanak pa kak, achanak pa ho tu ho ba pai chu ta, van lai ba im dok poi le, ganga va pa ganga kulim ma ngan piang. Ganga yao ma, anyi ba ha dok ju ma kulim se. Ko sing ong dai, ko dok ong dai, ko man ong dai. Havang fai ko le du tu te tong o, Havang tiam mong nang i ha dok ju ta, ganga ko ho ya sing tong e yao ma o le i nem dok poi. Havang ku chu tai baba, nang ku chu cham se ko ku chu tai baba. Khajak ku chu tai baba, Havang ku chu tai baba, Havang ku plan baba, nang ku plan ko ku plan baba, nang a pan ba ko pan ba baba, Havang a pan ba baba, ganga tai ga. Iko ba khajaklim bo ho pa ge ning i ba tai tong. Anyi ha tok ju ta, kulim Nagaland ta, kulim Konyak ta, yao ma chu ba van ta pa, lia ba ba gang ngan chu ta. Kulim ma sing lak cha ve, han pak ho mai sak ka tu ya lak gang han pak cha te tong. Au ba cha ning pai no poi le i ba ve, e nga yang. Ya ning mai ya yip li pang, even ba yi pele hu ma na di pele lan ma li tu la li pe ganga kulim ma anyi tat pa ngan pa ganga tai tong. Kichina nang ta su ku ta su tiam pa chu wan ma jak la kyang. Nang a ko im sing kichina asa pa han pak cha ma kulim ve le. Ho jing lak ka tu le ki ma du ya la ganga han pak cha ganga tai tong. Nu moi li pa nu moi ba pa ganga na tu le. Ganga ta nga le. Ho pa u ku ngi. Ho ganing i ku ngi, holim ma gale i ku ngi le, gangalim ku ka am fan ya poi kolime. Cham se gangalim ku hokap im la ya poi kolime. Nang se tem pa lam ma jak la gyang Havang im sing, ko to se tem pa lam ma jak la gyang im sing. Anyi ba Christian lim kolim he mai ba cha wai. Anyi ba Havang ta sang boi ba Christian khajaklim kolim. Am so kolim Konyak, kolim Chen khajaklim kolim. Ko nu moi Konyak chiang mi ase Chen kam ka ba Chen kolim. Nang ku he mai ba pa ve im ngan poi. Ku ku ching, ku ku ha, ku ku phong kha, he mai ba ve im ngan poi. Nu moi ching, nu moi ha, he mai ba. Holim te ka fan ba. Holim ma gala pau pa ching na ga nga pai bo wa. Holim te gala i pa ching na hok tu ba gal ngai poi. Cham sa ngai na poi sa ko. Kau ra kau e yao ma i blim tai tong. Havang a wa yu le, "Do not judge," e le i tu tai ga so. Ka ta fan khajaklim ku e yao ma i tu tai ga. Nang vai pa khajak ju ra ko vai pa khajak ba mo lim sang tu tai tong i. Gilim ching na hotu hoba tiam pai tu te tong, gilim china kulim ma yop an bak lahan na poi. Gilim china kulim ma taipa nangpa kingin fai chim na poi. Physically sak jiu le holim da chim no poi kulim me. He au dok pelim help dok pelim kulim me yop pa chim no poi. Igung anyi ba ha tuk ju khajaklim ka wei. Ochu cha ka ma liya ba pa ngai. Ochu cha ka ma accident ngai. Ochu cha ka ma hemai ba kakalak ngai. Gang lim da holim me gapau kungi gapau kungi le. Sakhila tip pa gang ngan chu da. Aya, Havang ve ka ta fan iba me kulim me ka wei te na fan la pa chi. Tiam pa chi ne gala la pa chi le. Eyau ma pan pe te dong kulim li li e. Nang so ko so wang kang ma yau biau ya. Jisu Krista pa ye tu lang a rai na biau ya. Nang so ko so ho jing he lak ya lak peng. Nang ku tining pa han pak ta ma ha tuk ju me ya peng gang a ve. Jisu Krista pa ye tu le. Yohan pa ku nyi me nga i lak yau ya. Asa ha tuk ju me ya chu ta. Asa avan me ya chu ta nang a ko e. Ko e van lai ong fai le. Clear ku lak herok pe yau ya. Ngi ching ne, anytime Havang fai ching mai mai cheng nga chap pa fai. Ina nyai pa fai kulim ya ha. Tem ching nang van le yai ching sa ku van le yai ching sa nang ku ka ma o ta pa kai e. Nang ku ka suhur hurau pa kai e. Nang a khajak lim te ka fan na tam pa kai e. Ka fan na tam bu le we ya. Khajak cha li chu te, ba chu te, sang chu te, pong chu te. Ilem la poi de ma iba gang te ka fan pa jang na pa so. Igung a kolim we ya. Gang a bo ho ta i. Ngi china kolim me gang kan ting tu ya ha. Lai si pa me ka ta fan ni pa tai ga. Isi we kolim me ka fan wang tu giau me tai tongo. Ngi china anyi ko iru pa we le. Kolim ko ma khang wang tu le. Giau ma Hawang san so me. Kolim me cha pa cha pa ta ka he fan la gang tai tong. Asa Nagaland me sa bo ko chok ko mu ba. Sha pa hang ba bo ko tai tong. Ko Nagaland im chiang mi asa chan kam ka pi. Ko, Konyak ju ra chiang mi. Gang a se iyong ka. Ko Konyak ka ma Nagamese me inga iyong ka. Iko ba asa we chan kolim sua. Achok amu ba hang a tu le. Achok amu ba sha a tu le. Nang enjoy nang bong mai ba le giau ma tai tongi. Ni cha ga ju ta nga nang a pan tang no po. Yohan pa ni. Au pa ning pai no po i ba ni. Ni a han pa kho ba pai chu te. Aya ko nga chok amu ba hang a tu. Hera hai ching. Nga chok amu ba hang a tu le. Ko hawan ju me lo wang hela hai ching. E yau me nang ga chu ta nga pan no po. Ko ga chu ta nga pan no po. Ko chok ko mu tu sha tu le. Ku ba rau ba. Hawang san so ma ko het shau pu le. Nang a chan khu te ko chan khu te. Shu ko nga. Ga nga im lai im lai rok po. Ngi china, asamai ya chu te, chok ko mu tu sha pa lim, chok ko mu tu hang tu ya pa lim, Hawang hi te ni pai la. Hawang a ni le ja ka tu giau ma te ga. Tem china enga ko a, enga i su pe ching na i bem sang i. Ko te van pang me sa ra me ko ku bong chang te Hawang a, chok ko mu pa hang pu, a ra pu, gang a we khajak lang pu. Yau mai pe ching nang. Tem ching nang. Chok ko mu ba sha ba lim wei cha pai pang. Ko wei nga sha peng, i nga ling peng, bong chang wei chau pu yau mai pang. Bong chang chau fai ma wei, a chok ko mu ba te ko le im sha poi. Chok ko mu ba kai e, a u ba sa ga ma ngai ku peng, a ri ba sa ga ma ngai ku peng, a fo ngam ba sa ga ma ngai ku peng, khajak lang lak sa ga ma ngai ku peng. Ngi ching ne, a chok amu ba wei le, ho ching, ho nu ku ho ching ka nga tai tong. Isi we anyi kolim Konyak kolim chan. Ko jai na kolim chan ka jak lim chan kam ka biau ko ngai ru tong. A chok amu ba hang a tu nang tai tong i. Nang ku vong kha me. Chok ko mu ba hang ba vong kha. Chok ko mu ba lan le. Sapa sapa ta vai kan li yu rom hang a tu le. Nang he pu lo wang na dok. Nang he pu le chala chala la na dok. Iko ba sa. Hawang ku bong si ngai ni. Yohan pa ku ni pai ba ni. Nang a ga nga ngin fai. Hawang im sak dok poi. Ko a. Hawang im sak dok poi. Ngi china, anyi ba chu wan ma ko le ma ngan kan ting la. Nagaland we Hawang ching na iyong tu le. Naka cha ta li a chok amu ba hang peng. Ta hang le ge pi che i rau la tu hang peng sha peng. Ngi china, Nagaland me ko le ma chok ko mu ba ge la ba Hawang ta yau ba. Hawang ta i gen sang ba na ga nga la ba kai e. Hawang bong si ngai ba ga nga pa ya ba te dong. Olam cha ma a li ba lim. A ba ba lim. Lan ma li ba lim. Ga lim ho lim ma pau ku nga lim sang tai poi. Tem china kolim me Australian ki pu ka sing tu te dong. A kha na pau ba ho nu kai Australian nau me lim ba ba ga nga te dong. A pau ba ba ho ta we te me i le. Ni ko ba mo sa ka ho me yaung pa china a khan ho ku vong kha ka ku we. Mo sa ka ho yau me ge yau me ba pa kolim me Bible me ngan peng. Ko ba sa ni we kolim me ka jak le me ga lem la dok poi. Nang a pau peng le nang ta ka ka jak he im fan poi. Jisu Krista we ka jak ta ka ta fan ni biau. Ngi china, Hawang a nang ta ko ta ka fan lak hanpak ma ngui he. O pau pen tu ya. Hori ka tu ya ba lim anyi bong lip lak hanpak. Hu tu ya ba lim anyi bong lip lak hanpak. Chok ko mu tu ya ba lim anyi bong lip lak hanpak. Vui li e hanpak o le hevit daulak. Khajaklim yi pia chu te nang vai ko vai lu ngai tu le Hawang vai chang nga chap yoplak hanpak nga tai tong. Khajaklim sanghra nyakling e. Gale sang khajaklim ota mawi e. Chokko nga e. Enjoy hongli bong mai ya chu te nang vai ko vai. Hawang tam mi khi ngai e sap patu yoplak nga hanpak nga tai tong. Gichin haima chai naulim, ja naulim. Hanpak chu ta vedau. Jisu Krista hi ta pai e. Jisu Krista hi ta pai ya. Nang cham ko ching na obai li lak hi sing ba hanpak. Yohan ba ku ni obai pai lak ko le me im sing. Obi pa tat tat blim da Hawang amui man. Thank you.